Хъунмасса Буттал кӀанттул цӀанийсса дяъви дунияллул тарихраву яла захӀматмур ва оьккимур чӀун хъанай дур. Тай дяъвилул шиннардий, 1944-ку шинал гъинттул, 43 лакрал щархъурду дизан дурну дур Чачаннал аьрщарайн, цӀанасса ЦӀуссалакрал районналийн. ЦӀусса, аьдат бакъасса кӀанайн бакӀрайн багьайхту, хъинну чӀявусса халкь ливтӀун бур, баргъ лавчӀун, личӀи-личӀисса азарду дирну, хаснува оьрмулул бугьарами ва мюрщи оьрчӀру. Укуннагу кӀюласса дакӀру дусса, заэвсса мюрщи оьрчӀарайн кӀусса психологический щавурду дирну дур. Мукун ятинну ливчӀсса, нину-ппу дяъвирдайн лавгсса оьрчӀру ялапар хъанансса 16-мур оьрчӀал къатта тӀивтӀун бивкӀун бур ЦӀуссалакрал районналий, Чараваллал шяраву. Гикку тарбия хъанай бивкӀсса оьрчӀарал оьрмурдая, гайннал кьисматирттая, цуппа оьрчӀал къатлуя чивчуну бур «Дяъвилул оьрчӀру» тӀисса, 2016-ку шинал итабавкьусса луттираву Чараваллал шяравасса краевед, публицист ва учитель МахӀаммадов Сулайман ХӀажил арснал. Луттираха зун марта, апреля 2014 года. Жу шаласа, адемнача, да, хъуни суратру, именно детдомрайсса. Тикку бия сурат, коллектив детского дома, Даши Путана каттаманна суратру. Яла дуссия Ивановал сурат, медик. Шалват, детский дом. Яла дуссия тикку. Ивановал кӀира сурат. Шикку Оты Валер Гупи, шикку коллектив детского дома, сурат рирщусса. Ялагу Ивановал суратгу дуссия тикку. И сатиру сурат. Детдомрал къатлул сурат. Ивановал суратгу дуссия. Вай сурат тунна ккакканнин, тун къакӀулссия жул районналий детский дом вообще бушиву. Муне их, зи мадара инсантал куркуни, почти 60-сса встреча духуни. Хасавлийгу, Анжилийгу, Буйнакскалийгу, Каспийскалийгу. Яла интернетраву лявкъунни Ярославлийсса жула лябуса лаккучу Билал Хахаев, мугу уссия детдомраву. Севастополлай, Одессалий, Турция лявкъунни тай детдомраву бусса оьрчӀарал душру, оьрчӀру тикку. Мукун детдомраву мадарасса давурду дуллай бия оьрус воспитательталгу. Тарантал буссия, хъамигу буссия, шикку цӀарду на бадунна чичин, Андреев тӀисса уссия, Атласов тӀисса уссия, Бугаева буссия, Григорьева, яла Крутова, Лучинский, Титов, Федоренко, Феоктистова, вай бия техработниктал, яла бия воспитательталгу. Ну, например, Щербакова, Калюжная, Коржова, Чижиков уссия бухгалтер, тикку Бирюков уссия бухгалтер, Бородина, Быстрова, вай медработниктал бия. Ну, одним словом, чӀявусса оьрус буссия, жула Дагъусттан бия, ну, чӀявуми бия лак, конечно. Ну, бия ца-ца къумукь, яруссагу буссия тикку. Сулайман МахӀаммадовлул чивчусса «Дяъвилул оьрчӀру» тӀисса лу хас бувну бур 16-мур оьрчӀал къатрал тарихран Чараваллал шяравусса. Ванал луттираву гьарта-гьарзану чивчуну бур гьарца детдомрал зузалтрал оьрмурдая, дирхьуну хасъсса суратругу. Мукуннасса лагрулий чӀявуми тарбиячитураягу чивчуну бур. Билаятрай жапасса тагьар дунугу, дяъвилул шиннардий мискиншиврух, къарциншиврух къабурувгун, Дагъусттаннал хӀукуматрал хъуниминнал ва цӀуну сакин хьусса ЦӀуссалакрал районналул каялувчитурал детдомран аьркинсса, ятинтурал ххуйну оьрму бутлансса цимурца тӀайла дайсса диркӀун дур. Сулайман цалва луттираву кӀицӀ буллай ур, цукун ххуйну ялапар хъанансса шартӀру диркӀссарив, мюрщиминнал чулухуннайсса бургаву, дукия, дуккаву цукун хьхьичӀунсса диркӀссарив ва оьннасса чӀумал ссаха зий бикӀайсса бивкӀссарив оьрчӀру. Сулайман Магомедовли учин жул Чараву, Чараву ххуйсса бакъа бакъар. Хъинну хьхьичӀунсса, хъинну багьу-бизу кӀулсса, хъинну грамотныйсса учитель. Мунал хӀарачат бувну, буккан бувну бур ва «Дети войны» лу. Му жун, та детдомирдай хъуни хьусса та заманнул нитти-буттал оьрчӀан, жун хъинну хъуннасса подарок хьунни ва лу. Хъинну хъунмасса барчаллагьрай бикӀару му оьрчӀах жу. Уттигу цайми цӀусса материаллу дартӀуну, историярду та детдомрая чичлай, хӀадур буллай ур му, уттигу итабакьинссар. Ванал гьарца цалла цащара датӀин хьусса материал, гьарца историягу га суратрал кӀул бувну, цӀувххуну, чивчуну бур шикку, шаппа-шаппай увххуну, гьарцагу ва луттирай бур чӀявусса инсантурал суратру. Ина укун чӀалай бухьунссар. ГьарцанначӀан, арсурваврачӀан, мунал душру бунал душварачӀан, мачча-гъанми бунал гайнначӀан, сагъминначӀан цачӀана увххуну, цӀувххуну чивчуну бур гьарза. Диялдакъашиву ванал чулуха дакъар, диялдакъашиву духьурча, цанма дакӀния бувккуну, бусан къавхьуну ливчӀсса, мукунсса иширттал диялдакъашиву духьунссар, ва Сулайман Магомедовлул чулуха дакъар диялдакъашиву. Мунал уттигу датӀлай ур материал, уттигу чичинна тӀий ур. Цу цӀуллуну, бан бюхълай итаннав, ва цал уттигу учинна, хъинну хъуннасса подарокри жун, детдомирдай хъуни хьусса нитти-буттал оьрчӀан. Гъинттул 1944-ку шинал Чачаннал аьрщарайн, цӀанасса ЦӀуссалакрал райондалийн, дизан дурну дур 43 шяравалу Ккуллал ва Лакрал районная. Хъинну чӀявусса халкь ливтӀуну, ятинну ливчӀсса мюрщулт ялапар хъанан апрельданул 25-нний 1945-ку шинал Ярыксу-Аух тӀисса, цӀанасса Чараваллал шяраву тӀивтӀуну бур колхозрал 16-чинмур ОьрчӀал къатта. ХьхьичӀва шикку бивкӀун бур лагма-ялттусса колхозирттайсса оьрчӀан, ятиннансса дукра дувай кӀану. Детдомрал сиптачиталну бивкӀун бур ЦӀуссалакрал районолул заведующий Рамазан Мутаев ва цалчинсса директор Мирза Кьурбанов. Детдомрал зузалтнугу бивкӀун бур директор ва дукра дуллалисса ца колхозница. ОьрчӀру ва душру хӀала-ккалану бивкӀун бур ялапар хъанай. Дахьва ОьрчӀал къатта тӀивтӀукун, синааьрщарал поллугу дусса, кӀюласса магъи дусса колхозрал къатри бивкӀун бур. ЛичӀи-личӀисса шиннардий детдомран диркӀун дур 16-чинмур ОьрчӀал къатта, Ярыксу-Аухуллал, Ярыксуллал, ЦӀуссалакрал, ЦӀуссаккуллал ва Чараваллал ОьрчӀал къатта тӀисса цӀарду. Шикку тӀивтӀуну бивкӀун бур кӀира шинайсса школагу. Детдом тӀивтӀунни 25 апреля 1945 года, за две недели до окончания войны. Тикку шама директор баххана хьуну. ХьхьичӀва-хьхьичӀ уссия Мирза Кьурбанов, Гъумучату цуппа, с 45-го по 50-й год зий уссия му. Яла къашавай хьуну ивкӀунни. Ца шинайсса уссия Мусаев Магомед Исмаилович, Ахъарачу. Му лавгукун, му ия ветеран войны. Значит, цама один писатель, советский писатель, мунаягу чивчуну бия цала луттирай. Кузнецов тӀисса, Герой Советского Союза, командир, партизан. Мунаяр махъ шамилчинма уссия Абдуллаев Абдулла Магомедович, Чапаевкалиясса. И в 55-м году детский дом закрылся, оьрчӀру чан хьувкун, чӀявуми оьрчӀру лавгуна Калан. А вайми ниттиуртахъал, уссурваврал бувцуна шаппайн. 2017-ку шинал Расул ХӀамзатовлул цӀанийсса Республикалул миллатрал библиотекалуву ларгун дур публицист, краевед Сулайман МахӀаммадовлул итабавкьусса, «Дяъвилул оьрчӀру» тӀисса, 16-чинмур ОьрчӀал къатлул ятинтурал оьрмурдая чивчусса луттирал презентация. Шиккун бувкӀун бия детдомраву бивкӀсса дяъвилул шиннардийсса тарбиячитурал оьрчӀру, цивппа детдомраву оьрму бутлай бивкӀсса оьрчӀру-душру, Сулайманнул мачча-гъанми, архӀал зузими ва гьалмахтал. ЧӀявуминнан даже цӀанасса вай жагьилтуран кӀулнувагу бакъар цала гъанми детдомраву бушиву. Ци куццуй кӀул хьувкун, махӀаттал хъанан бикӀай яла, байбишай цӀухлай шаппа, чув буссия, цукун, цири. Уттигу итабакьин пикрилий ура на, уттигу итабакьинна, уттигу добавить дурну материал, итабакьин ччай ура. Потому что циняв охватить бан къавхьунни уттигу ттуща. Ну, 80 шин почти хьунни, ну, детский дом тӀивтӀуну. И лавкьуну уже 70 шинну хъанай дур. Ну, жу хьунабавкьуру кӀиннащал. Ца уссия Гасан Рамазанович тӀисса, ва жулва главврачнал бутта. Вамур буссар Кайтмазова, яхъанай буссар Хасаврай, она была повариха там. Гасан Рамазанович был воспитателем. Ва лу итабавкьуну, цичӀав наградагу дуллуссарив хӀукуматрал? Ну, наградалул цири, къайта бакъа. Инсантурал барчаллагьру тӀий ма буссар, инсантал, вай воспитанники, вайннал оьрчӀру. Цуксса хӀайпнугу, Чараваллал шяраву тӀивтӀуну бивкӀсса 16-чинмур ОьрчӀал къатлул тарбиячитурава хӀакьинусса кьини ливчӀун бур 10-ния хъайсса, сайки 180 оьрчӀава. Жугу бивссияв гай оьрчӀал къатлувун багьсса мукьра хъунна бавачӀан, ЦӀуминалий, ЦӀуссалакрал районналий ялапар хъанахъисса. ЦӀувххуссияв цукун багьссарив детдомравун, ци баларду бакӀрачӀан бувкӀссарив. Цалчин жул аьрххи-ххуллу багьуна Вазиева БакучӀан, ЦӀуссаккуллал шяравасса. Баку бувну бур 1934-ку шинал Ккуллал шяраву, Аьли ва ПатӀимат тӀисса колхозниктурал кулпатраву. Вайннал кулпатраву ивкӀун ур мукьа оьрчӀ. Бутта дяъвилул фронтрай ивкӀун, нинугу ккашил ва мякьлил дирчӀайхту, къулагъас дакъа чӀивимур ссу Уммукулсумгу бивкӀун бур. Нину дирчӀайхту, цила уссу ХӀажищал архӀал детдомравун багьун бур Баку февраллал 4-нний кьини 1947-ку шинал. Ттул бутта ивкӀуну ия, ну, цумур шин не помню, шин цумур дикӀссарив. Трудовой армиялий бригадирну зий, микку кусса гьалбун бикӀссари, цукунссарив, мугу къакӀулли ттун. Баба дия сала къаса хве, ттул бутта ивкӀукун, шилун бизан буллай, бизлай, шилу ххуйну бусса тӀий, ттула бабагу дуркӀун дия ми хве гевтӀа шилун. Шилун дуркӀун махъ яла, шилу къашай хьуну му диркӀуна, уссугу ивкӀуна, мугу диркӀуна, ссу бия, му ссугу, уруглай акъа, детдомрайн бакьин инсан акъа, мугу бивкӀуна. КӀира шин кусса чӀивисса, шакилди акъасса маврарек, он мой брат. Му оьрчӀ, нагу багьру детдомрайн. Детдомрай яла на стала с первого класса учиться до 17 лет. 18 ночью Грозный, там какой-то училище, опоздали, потом местов не было, вернулись. Махачкала, швейный мастерской, ателье, тоже опоздали, вернулись. Ахирданий ия директор МухӀаммад, МухӀаммад тӀисса ия. Обратно возвращаться кукун. Выход дакъая жул чунчӀав дуклан буххан, Мурахимова написать кунугу. Лавгру Хасаврайн. Хасаврайн жу бувхру консервный заводрайн, лавгру общежитиелийн. Гикку кӀул хьунни жу детдомрал воспитанница дикӀшиву. Гайннал жун продукты дуллай, сменный инженернал, ва зий буллай, общежитиелийн бавкьуру. Вазиева Баку щар хьуну бур цуппа кунма ятинсса, детдомрай хъуна хьусса Абакаров Каламутдин тӀисса оьрчӀайн 52-ку шинал. Детдомрава лавгун бур 51-ку шинал июннналий маччалтрачӀан. Шанна шинай лас аьрайн тӀий лагайхту, хӀукуматрал къатта буллун, Хасаврай ялапар хъанай бивкӀун бур Баку. Гикку 10 шин дурну дур Хасавюртуллал консервный заводраву зий. Яла ЦӀуссаккуллал шяравун бивзун, пенсиялийн букканнин шяраваллил школалий техничкану зий бивкӀун бур. Бакул лас ивкӀун ур тракторданий авария хьуну, кьабивтун мукьва оьрчӀгу ятинну. Учительтал Бадрутдин, Кьурбан тӀисса ЧӀятусса ия, мугу ивкӀунни, ХӀасан-ХӀусайн ЧӀанкуев, кичӀе яста, тоже воспитатель, мугу ивкӀунни, шикил дуссар. Саид Багрдиевич, тоже мугу ивкӀунни. ЛивтӀунни ми детдомрай бивкӀсса учительтал, мигу ливтӀунни. Муния махъ яла жущан, ну, ттул помощь, кумаг масана дуклан буххан чунчӀав, мукун профессия лавхьхьун, ва тӀима инсан, ва тӀий дакъая. Первое место бугьайссия детдомрал къавтӀаврил, балай учаврил, первое место бугьайссия. Спортралгу, как общий ЧӀабух спорта, ва тӀий дикӀайссия, икӀайва воспитатель, воспитатель Тигъану ивкӀунни. ХӀасан тӀисса ХӀасан, Новолакрайгу мунал душ бур больницалий врачну. Самое махнили, само детдомрай икӀ хьун хьуна, укун увна ттул воспитанница бувкӀун, ци аьркинни, ци, чун най тӀий суал булун икӀайва му. Яла мукун хъирив ЧӀанкуев ХӀасан-ХӀусайнгу, мугу ивкӀуна, мугу воспитательну, дуссар шикил чара гуналгу. ЛивтӀунни циняв, сана дура къадикӀлай. КӀилчинмур аьрххи-ххуллу багьуна Рамазанова Аьйшат РамазановначӀан, цилгу хъунмур оьрму ЦӀуссаккуллал шяраваллил школалий байбихьулул классирдаву дарс дихьлай гьан бувсса. Аьйшат Рамазановна бувну бур 41-ку шинал Ккуллал районналий ЧӀяйннал шяраву. Ччяни нину-ппу ливтӀуну бур. Ххюва-ряхва оьрчӀ бусса кулпатраву ца хъуна-хъунама уссу уссия учительну зий, ганангу кулпат щаллу бан захӀматну бивкӀун бур бутта аьпалувух лагайхту. Нину дирчӀайхту Аьйшат ва чӀивимур ссу оьрчӀал къатлувун гьан бувну бур. Гикку арулва класс къуртал бувну бур Аьйшатлул. Рамазан тӀисса бутта уссия, ФатӀима тӀисса нину дуссия. Нинугу домохозяйка дия, буттагу на заработкардай лагайва. Укун паткайна гьайва. А бутта ивкӀуна, ттун мукссава дакӀний акъари. Где-то, наверное, кӀира шин хьунссия ттун га чӀумал. Дяъви къуртал хьуну мукьах къашай хьуну ивкӀуна. Бутта ивкӀукун, яла положение, послевоенное время положение ххуйсса бакъая. КӀикка шилумай бизан буллан жува байбивхьуну. Но захӀматну дакӀний бур кӀикка ялавай, аьравалттий щябивтун. Къваз къудди тухумай, баши хумай, тунла кьацӀундивна гакъваз къудду таврил. Яла гикка бучӀуссияв, гайннангу хавар къавхьуну. БучӀуну ххуллийх набалуна гайгуман хумай буруглай бакъая. Ххуллийх набалуна буссияв. Бивна ца кӀанавун къамишари кусса кӀану бия, гибтулланин гудия. Гайннащал, ниттил къарай лакъам бувну. Бивру Ярыксурайн гиккун. Га Ярыксурив гиккусса маслопром бакъарив. Гивун. Гикку распределить бувну къатравун, бавкьуну квебалай халкь. 57-й годрай дирхӀуннин. Жу детдомрайн буллуну. Ттуяр чӀивисса цамур ссугу буссия ттул. Цалчинми гьантрай хъинну къадикӀайва детдомрайгу, ккаши дия, шяраваллаву кунма. Ну яла махъату чансса къулай хьуна положение. Ну ганиннин гьич, ттул чӀивимур ссу бивкӀуна, къашай хьуна, детдомрай бивкӀуна. Гиккугу литӀайва мадара. Ттуяр хъунмур ссугу Муслиматгу буссия, жущал архӀал. Ападан. Лавгуниму. И гания мукьах. Ну, дуклай буссияв тайласар. Арулва класс къуртал бувссар детдомрай. Жущал, ттущал ца классраву буссия Басират Курбанмагомедова, Сагьил Курбанмагомедова, Алла Соколова, ца буссия оьрус душвагу. Ттул воспитательница буссия Антонина Васильевна тӀисса Щербакова. Да, да. Яла Варвара Игнатьевна тӀисса буссия. Идрис Даниялович тӀисса уссия учительгу, воспитательгу, хъинну хъинсса, хъинну ххаллилсса, да, виригу юкса. Яла мунал кулпат буссия воспитательница Надя. Ттунма дакӀний бур, первая учительница буссия Мария Павловна Дедова. Му ца шинай бакъа къабавцӀуна. Школалий. Школалий учительница буссия. Детдомовский участник. Детдомрай тикку гьарзасса кружокру дикӀайва. Вин ччимур журалул. ОьрчӀан хассагу дикӀайва, деревообрабатывающее, сапожное, цайми-цаймигу. Душваран хасса, вышивальный кружок. Хоровые кружки обязательно это. И танцевальные. Танцы ялагу дикӀайссия. Гутта хьуна гьай. На чан салах сабуна куьчва, куьчва цӀанвай, вот ттунна на чхананди квай, куьчва, куьчва цӀунна никун. 55-ку шинал вайннал махъра-махъсса выпуск дуну детдомраву, Веденский интернатравун тӀайла бувккун бур, Айшат Рамазановна, цайми душваравух пишалай хьин. Интернатрайгу хӀакьсса ххуйсса условия дия. Детдомрайгу хӀакьсса ххуйсса условия дикӀуна махъ. Хъинну ххуйну къулагъас дайва детдомрайгу. Микка яла интернатрай 10 класс къуртал бувну, женский педучилище, Буйнакский, къуртал бувссия. И по назначению направление шиккун дуллуна Новокули. Ттун дакӀний цал нава ливхъру кӀикка, вай мичукъул бизан бувкун кӀикка ливхъру жу Дагъусттаннай ва дуклан тӀий. Цаппарасса. Веденнаяту. Ливхъунну агнилисса интернатрайн дуклан бухуси. Гьарца кьини лагайссияв хирибун бучӀан. Ва ца къудур инсантал хьуну. Яла. Нава миннаяр хъиннува ххуйну бигьайссар тӀий шибати умай дивхьуну кучура. Оказывается, гикка мадара арх бувккун бивкӀунна, бучӀан пеккан кавусса кӀантту бия. ДукӀлай ва учунна, цучӀавгу акъар лагма ва. Укун буруглай, яру тӀивтӀун буруглай бура гилун. ЦучӀав лагма цучӀав акъар, так халлу дур укун дацӀан дурсса. Вай кӀира халлу дур укунсса, ги шиба гихунмай бура гай халлавун руккуннай. Яла тти пайда бакъар укун, са туш башай куну, кун са тӀанкӀ куну, лавай вацӀи хьура. Кагу гьаз дурну, вев учав. ЦучӀав къавхьуни ка вацӀи дансса. Ялагу бюкьлай бавчунна. Ялагу тӀанкӀ учав шиба кӀимай, ялагу мува куццуй. Ялагу шамилчингу тӀанкӀ учав, яла щил бувгьуни вай кӀисри, кун тӀива, беривну ганихун. Агьа. Беривна нашихун, бурувгун чав куну, ва ца канихь кун гьузуй, гьалихъ уттубий хьура гашинай. Уттубий хьун щинай, баллан бейуни, тӀуцун мала чав са, щинава, гьузуй ва чуттул херию. Да. Яла. Най буру учав. Ялун личунна. Ганил херию ца канихь гьузуй най бура. Тти зуманин бичин бувна на мунил. ПатӀимат тӀисса душ бусса бия, кишинная тӀисса. Мунил ссугу бусса бия, Загьрат тӀий, духчара кайсса бия. Мунил, оказывается, му бусса бия Ростоврай чансса хӀаллай дуклай-ча. Ну, тиха махъунмай бувкӀун, жущал архӀал дуклан бивна Огнилий. Мунин Ростоврай лахьхьин бувну бивкӀун бия гьузун. И она спасла меня. Мукунма жу бивссияв ЦӀуссаккуллал шяравасса Камилова РабиятлучӀан. Ва бувну бур 1936-ку шинал Ккуллал шяраву Камилов Исал кулпатраву. ЦӀуссалакрал райондалийн бизан бувсса чӀумал, нину-ппу литӀайхту, июльданул 26-нний 1946-ку шинал тӀайла бувккун бур оьрчӀал къатлувун. Рабиятлун чӀявуми затру хъама бивтун, ванин дакӀнийн бутан кумаг буллай ия Рабиятлул уссил оьрчӀ Сагид. Бутта хала къоксарвиннан. Бутта яла гужун чӀун дия. Буттал бавал. Бава буттал. Бава диркӀуну яла чиму чӀун дия. Дяъвилул чӀун. Элем мушаттун. Чане шимме. Зубаним я писать масуман. Бу ашине дитумре. На аннин диркӀун дия. Чане шинне яла. Шаппа гьан бувна. Апаван директоргу ивкӀуну. Само я директор итуну. Чане шимме. Шаппа гьан бувкун, чане шимме. Зий бура, зий бура, зий бура. Акъин сакъ. Фирмани эрме бутус элди. Орту. Ритлай бунугу, карута тандан къашай. Уртту-щинни. Мукун яхъанай бивкӀссару хха, ватидулли, канай вай. Шархьун гума къакӀулну, жунма кӀулну, жува дукайсса, инсантуран дукайми уртту-щинни. Ялагу щин мукун лохунни мигеннан гума. Махъ, махъ. Уртту. КӀамай кӀвале къашайва, бакъа къалкӀева. Херавван кӀвева зумугуза. Ми веселить бусса, ми чахуча бикӀай тӀана. Вайксса гьар чулийсса концерт бан кривастал долеба тӀий бикӀай ми. А жун Къадрия ца дикӀан я пара муттабшам кӀевена бушле. Чашил литӀлай гьарами ливтӀусса чашил. Зун тӀинга логра кӀуьма. Памма ватӀана логра. Дукъваса канил квеш къабту. Арварди пургъунали. Улгъун, гува, гута, гу, гьарза, короче. Жул ниттил субси, жул баба дия къуна къуму. Гванер, гьа, бия чӀивисса, гванер гу, гьа, мебе зорул даже. Вот, гани къири бувсса. Даже пусть будет год. Та шинай. ЧӀивисса я. Считать будет. Яр ттул баба къадасса. Га дия къуна садун веннеса булли. Ниттиссугу къабасса. Вагу басар, ванил чӀима уссугу. Уссу се бонас келин кӀин. Иса. Иса детский домрав? Буйнакский, да. Интернат. Са детдомрай бакъа. Яра жул баба лавгун, учун емуни. Уссугу къабасса. Тунзун са кӀамалари. Ралин лечесия. КъакӀунал тумаз чи букварду. ЗахӀмат чун. Яла махъ, махъ. Детдомрайн лавгун махъ. Ца ва бачӀи класс бувккуссия. Ца класс ва бачӀи класс, ва ца класс. Ванийну къуртал дуллай буру лакрал передача. ХӀакьину къабувсъсса ливчӀмур ванияр гихуннайсса передачардаву бусанну. Барчаллагь тӀий буру Сулейман МухӀаммадовлухь ттизаманнул никиран кӀулну бикӀаншиврул Хъунмасса Буттал кӀанттул цӀанийсса дяъвилия махъсса шиннардийсса оьрчӀан циксава баларду бакӀрачӀан бувкӀссарив, ккаши-мякьлил азабрай бувну, нитти-буттахъул ливтӀун, циксава ятинтал ливчӀун бивкӀссарив захӀматсса оьрму бутлай, ккаккан буллалисса «Дяъвилул оьрчӀру» тӀисса лу итабавкьуну тӀий. ЧӀа тӀий буру ванан цӀуллушиву ва дуллалимуниву тӀайлабацӀу.